Misipé Telam émdagai dé, nolu Telam émna kindak. Jonaipé gimon nolu train dagai Telam, Telam émna. Telem mangai, Telam. Jone Korong, amo sikong korongya, domboya, domboyam nangmani korong. Jone Korongai, supak Jun Kareng হৈ গ'ল। Jun Kareng mane polo te kubo mon jun, ngoluké Galong kídar dé lura kede émda, Galong kede, Arunachal Galong kede émda. Édé na Dekepom আছিলে, Dekepom dokké Dekapam হৈ গ'ল। ডেকা মানে সিসান ল'ৰাই হৈ গ'ল। Deka ma. Tolo na Adi tokké dolung aminé Kalang, Ruksing, Ngorlung, Mirmu, Mirku, Mebo, Damro, Gailing, Riga, Sirke, Nane, okolai no ibu Padang lang. Édé Adi tok dolung amin kídar dé. Éna na muen meman. Édé pin agom dekko padang na. Le, mosot gíla. Édé pin agom dung na. Doktor gílang pulang o supak luyé. ভাষা হি:তো। Bakha émla agom. Dei, agom. Agomé kapé lujona longko classical language na Bharatbarsha sé bitungai, 4 tangko bakham bitungai. Totalpé 11 tangko ikabo dung Facebook tok matka. Je dhrupadi bakha émdang na, dok loga topak le. Ngolu agom dé, ngolu agom dé kapé idun supak kinun. Dolung dolu dé aminé bodoli bomna gídung. Dok dolu dok amin dok na Atiyemora Misingélang. Himoluguri Misingélang. Bundasuk Misingélang. Bundasuk neki. Borolasuk Misingélang. Bandorkota, amina no development ketok. Ngo sordi alam yo ramna jok lulama bidung. Dei. Kadena, okko dolu amin dosin Misilok supak kama pasa so bidung. Supak Telam, Misipé Telam émdagai dé, nolu Telam émna kindak. Jonaipé gimon nolu train dagai Telam, Telam émna. Telem mangai, Telam. Mane site alam, site émdak odok alam mane rasta. হাতীৰ ৰাস্তা যিটো আছিলে, odém Telam émdagai, site alam. Site pak dagai émdak. Odém aku pak Telam dém Misingé lula lula Telam হৈ গ'ল supak Telam. Odém itu Jone Korong. Amo sikong korongya, domboya, domboyam nangmani korong. Jone Korongai, supak Jun Kareng হৈ গ'ল। Jun Kareng mane polo te kubo mon Jun Kareng. Jone Korongai. Odém pak Kodepom. Mane kode dé হ'ল বোকা মাটি, édém kode émna teta kamong, ei, kode bo dé, Kodepom dém kiba luda, ngoluké Galong kídar dé lura kede émda, Galong kede, Arunachal Galong kede émda. Édé na Dekepom আছিলে, Dekepom dokké Dekapam হৈ গ'ল, ডেকা মানে সিসান ল'ৰাই হৈ গ'ল, Dekapam হৈ গ'ল supak. Odémpé lula gíla, gíla, gíla nok amin mínnam. এই কাৰণে agom dém luru no amin mínnam. Supak songo kaim ulo okolang kon sedung. Ngoluké dolu sé dekko bandun. Ei amin. Sedung adai, Bharatbarsha amin adai, Bharat মানে গোটেই দেশ। Bharaté dung, Qataré dung, dun kamang. Adialé dung, olok amin Bipulé dung, ngok amin Monturam, Lakshmi Prasad émna dung, Bishnu Tairum émna dung, Isorké amin mínnam, Saraswati émna dung, Durga Devi émna dung, dun kamang. Ha? Mena baba, ménko kama, kama, Krishna émna dung, ode tumar ako officer type, ode tumar Principal émna dung, dun kamang. Mane méndém na, méndém na, méndém na, ménko kamala te Jonai tok longko dung ajung lupung 72 Pegu émnamko dung. Dolung amin 72. Ako longko Jongkap Pegu gutono lura sega ako se lura 31 January Payeng da amin dé. Nei, dolung amin 31 January Payeng. Okka ako gílang Bera to Jonai to gídung, tolo lugak, lo amin okkon sara no kindak lang to, okkon ton amin 35 Pegu. Dei, amin dé. Amin to ménna gídang gídang, amin ménko kama, Misingé kama. Dei, Mising amin ménko kama. Tolo na Adi tokké dolung aminé Kalang, Ruksing, Ngorlung, Mirmu, Mirku, Mebo, Damro, Gailing, Riga, Sirke, Nane, okolai no ibu Padang lang. Édé Adi tok dolung amin kídar dé. Dei. Padang lang. Ngolu kusu tu empit kadang. Odo ménna gídol, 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 Bane Kebang ngo ménna odo ménna benna kita ko aminém, Siram dolu tém, Sirampuriya gaon tém, Siram dolu émtakku. Ngo hémpé méla do, Atiyemora dolu sém, Sita Siko dolu émkupé émna na, Atiyemora. Odo le pak pore na tali kana, what is Sita Siko? Sita Siko okkon émna tayékunna. Mipaké Atiyemora émna kinna. Supak no Muslim tani ko kalang, Ahmed, Iftikhar, bulukké aminé dusro. Misi lokko ngo Mothura émmílo jatdo lumam kindaglang. Bipul Taid émmílo jatdo lumam kindaglang. Mohidhor Taid émmílo jatdo lumam kindaglang. Kinma, Mipak kai sokko kinma. Démpila ngolu Mising aminém minpai ko, asa sépé. Mipak agom dé turia duin na, asa sépé. Dei. Dé Bane Kébang mínbomna gudul kabi kana tolo. Bilaimora gaon émna Ali-Aye-Lígang lutil gído dém. Bilaimora do lukang tani ako, sara ngok dolung sok amin Bilaimora gaon, Mipakpé kom yakun, Misipé kom yakun mataddakai. Odo Bane Kébang minnék tako Bilaimora gaon do Misipé Tumpulung Siko dolung. Kagadung. Bilaimora gaon do Tumpulung Siko dolung tako. Odo arada ako, tani ako lukang, ngo ao sé kok patung. Sé kok patung amin ko Mipé ma Misipé aminna kokla Bane Kébang gíkamdak. Gídola ko dé bétul gaila kamdak. Gaila sé Metin sukandak, Katin sukandak. Sém ngolu Metin Pegu émna émdak, Metin émnétakai émdak. Orokké ané ré manimang émdak. Ma, ngokké Metin émnama, ngokké Mising émnama. Élé katona, amikangké Jackson, amikangké Watson, Robertson émdak. Ngokké Metin émmang émna, no dé ludung émdak, ngokké ao sok amin Michael émye émna. Orokké milbo ra agli sadung émdakla, no dé luna borong tatmai dak, no dé mulé Michael ém manimai dak. Ngok to milbong, ngok tato ké amin Kela émdung émdak. Dé, ngok Kela Pegu émye na. Émpi dokul, nok amin sin mémang, milbo dokul sin mémang, bí ao dok amin supak okkon kindak. Michael Kela Pegu. Émpi pakka. Misi pé tomai, Ingraji pé tomai. Déna, dokké bojerungko émpi agom dung. Dé baha dém, ngolukké aiké agom dém lugap supai. Matom ponam, siri kasong imang kinmang, kobita abriti. Té matom ponam dém nolu aipé popai, Mising agom dém aipé lupai. Ngolu Mising agom dém lumamílo, nok baha dé nok eta culture. Appí dé dudang na. Gotike bojerungko agom lumai nolu toduriye, aiyu sé agom bojeko kamang, ngo bojek lupénam duragom taniyé bojek kamang asolote. Ngo mujung tani kídar dém pamílo pang ngo agom ko lupénam dungai. Émda ko ané pé sémpé sémmom ludung, je Pradhan Mantri dungai, Jawaharlal Nehru, na ko bí ludagai. Je ako milbong ako porainam dém ba milbong eta bujua, tani dém na milbong ako poraimílo bí o kinsuragam dak. Nényng-uma ako poraiyémílo ba nényng-uma ako bujaiyémílo eta poriyalok bujua nisina hoi émdak. Karon nényng-uma dé yampo ré family solaidak, bí kibaru solaidak. Émpi agom dak na. Gotike nolu ané pé kumo kumol kumpadung, ao omé gam asi gíri dém boriok boriok na tolo do, tolo do sin nolu tumpai, asi dém tolo kana. Ako asi gíri dém tolo sémpé sim sim rudang na. Bím yampo ré alagi né ko tomoto, kabini moto, odolo nokké itu pa basé. Namang modo bulu ipéna ao omé dulo sin kinmang je kapé ipénam émna. Dok légapé ané pé kumpadung. Ao omang kídar ma aiyum luirlangka. Orokké sékai ké baboi ko dung, bang okkopé kaké poriye, okkopé bétta poriye, bulum sin lubilangku ka doying kídar dém. So ngo aiké dolung kísapé aiké dolung sok tani ngom tu kapénam kama indur pé agom dém ngo talé talé ngo luto. Orokké idulai Lígang ko buli mílo Ali-Aye-Lígang lok lunamé okko angudak. Porag lok lunam dé angudak, Dobur puja lok lunam dé angudak. Démpéna so, asa sopé ngoluk kanipan palnam dém sin mépai émna ngo lutu do. Kanipan dém kindang ma, donut kanipan iduko supak dém kani ém bang tunam. Dé agom dopé Ingras dundo pé kanipan dé karakan na. Émpila sé lunam lunam kísa, lunam lunam pé, mane Misi pé lunam lunam dé, dé nirdisto bokta. Dé kísapé ngo agom dém andéngpé dém ludung, andéng sin ma, arai dungpé, je ngo abakin suma bidung. Dokké, dok légapé ané pé nolu lubilangku ka. Dolung sé naré pai sin, dolung sé Mising aminém sin minpai. Mising aminém minmam na, ngolu Taburam Taid ké dictionary dém, agom bojerungko ngoluké gompir kai, gompir mane hobdo, hobdo kai. Chief guest pé gom gídung, ngoluké rutum minam pé goklingnam Rajib Taid bulu gídung, lodéma riksutul dudak. Buluk agom ém sin ajo tatpai nolu. Dok légapé silo ngo sémmom ludung. Dolung sé sémmém tutum malamai, ajo nolu méngkal kalangku ka, sinémko yumé dong ao omé gam kapé poraipénamén, kapé luirpénamén, kapé Mipak songém songopai. Ngolu atí mura ippé sojoné dunggom dang, district lo ippé soné kamang. Ippé dukjoné dunggom dang, army kamang. Agom dana. Ippé sojola certificate pané kamang. Édémpé bojerungko kamang, émpila édém bulu sin kama pai ko, ainé tani imopai. Émgélam Mising réngam irroi émna lugélam. Dokké Mising, Takam Mising Porin Kébang irroi émna lugélam, ngok sé nirdisto bokta kísapé lunam, lunam kísapé lunam agom sém sogolok lédung, bangsa, ai pai.